Entonces lo que xinchomorsaj chrij qayol, sib'laj tzi', sib'laj qayol. Ari' li ri xkan jk'ute' qamam qatit' chqawch. Jun, que como tanyol chawechaq nab'e, que taq qab'antaj, taq qaestudio. Nen k'u chak aj k'iche', ri ka xniman jwich jyolaq. Como juntir ralk'walaq wi' retemb'alaq, wi' restudio. Entonces xkwintaq chi jpach'uj jwich la' k'o más petzal, la' más xkaneych qab'antaj. Y ke oj ri aj Tz'unun Kab' ri tilmit, nen k'u chak ri ka xansaj nuch' re qab'antaj. Jwi'l yaq mosib' y jwi'l yaq aj k'iche'. Qaye' pure, tib'ij taq no, uspantek ya xkamik. Ri qaye' importante ri k'iche', k'iche'. Pero tiqaye' cuenta ri aj k'iche' xu' taq qe, ma aj Tz'unun Kab' taq taj. Qaye' pure ri ka aj k'iche', ji' xpe taq Santa María Chiquimula. Ri' li rajwax tiqetemaj. Nen k'axk'olil tiya'. K'axk'olil ari' twilin ka juntir ta' chik tqakoj q'ij qayol. Ya más tqayuj pam. Jun k'axk'olil tiya' chik, ari' ojkwin ojyolow, pero ta' ojkwin chi tz'ib'aj qayol. Tb'antaj k'u neri' wi tqatijoj qib', wi' nen titijon qe, b'antajen jano'li tqatmaj ojtz'ib'an. Nen tqab'an mejor ojtz'ib'an, solo kaxlan, solo kaxlan, qayol ta' tqatz'ib'aj. Entonces ari' li twilin jun k'axk'olil wi' chqaxo'l, porque wi' chub' qayol ta' ojkwin tz'ib'aj. Jun chik algo k'axen, porque como qayol rij, wi' ri qawa'x ta' chik tich'ab'ej ralk'wal laj qatzijb'al, solo chaq li kaxlan, solo chaq li kaxlan, wi' ri qawa'x tqak'ul xo'laq b'e, ta' chik tiyolow taq laj qatzijb'al, ri chaq tib'ij taq, buenos días, adiós, y qawinaq pane', wen taq puertas qach'awoj wi chaq. Hasta oj tqach'ab'ej taq li kaxlan, porque como ta' qach'awoj wi chaq. Ari' li k'axk'olil tiya' chub' qayol. Jun chik twilin ka aj loq' na, aj tijnal ka titijoj maq tralek', o maq tra q'opoj taq an, k'ojol taq winaq, o como tra qe ya ta' chi qatzij ojnaw chi jtz'ib'aj o chi qatijoj qib' re. Ya como tra qe ya xub' raj qajunab', ya ta' chi ojkwin. O ri ek'el sí rajwax titijoj taq twilin, wi tiyasaj q'ij qayol, wi' modo titijoj taq. Como también ka wi' ek'el, ari' yaq ek'el rajwax titijoj rib'aq, titijoj rib'aq chi tz'ib'aj qayol, porque con eso mita' tsach jwich. Porque si mita' tqatz'ib'aj, xiq tqayol usil, ojkam b'ik tisach b'i qayol. Entonces wi' nen tkan tz'ib'an, wi' nen tz'ib'an re, tikan chaq wuj le, yaq ek'el tik'iyik yaq tratmaj titz'ib'an, tiyolow taq y titz'ib'an taq laj qayol. Wi' ri ka nen tk'utuw jtz'ib'aj, sib'laj kose'. Porque ari' li como también que con eso mita' tsach jwich qayol. Ari' li twilin. Jun k'axk'olil, wi' jun qachkatel rik'ilaq, no, maq cristian le, tikiyol re taq k'ax re qatilmit, che' taq. Xtaq ta b'i laq k'eche'laj, xtaq ta b'i Macaljaw, xtaq ta b'i Caracol. Pero yaq k'iche' awetam ke kere, sib'laj nim jchomorsan jb'aq. Qus xrilsaj taq xtaqsaj taq b'i li k'eche'laj, xtik rak'aq, xtik jwakxaq, xtik jkwa'yaq, xtik jkarneraq. Xniman jwich jtiko'naq xaq'che', xk'ayaj taq, xqej taq li tilmit. Entonces xkan chik ri ne', ri ka k'axk'olil li nib'a'il qatilmit jwi'laq. Y laj ori jilon, qatilmit qas wi' ti qatilmit, qas b'iyom taq li tilmit, no, que aj k'iche' wi' qelen rechaq kila', aj k'iche' rajw taq carnicero, aj k'iche' rajw taq aj tienda, aj k'iche' rajw taq ferretería, aj k'iche' rajw taq ri ka maq agropecuaria, ri k'ayb'i taq juntir abono, aj k'iche' taq an. Ora tilmet ta' kalera chaq, nej chak, porque ta' b'antajaq, ti pe jun chuchqaj, raj ti jpach'oj wich, kayen pure kamam kat, tiran jun ral rul, jun ral ley, xmaja'rox, t'ojal iq'a', ta' raj ti niman re temb'al, ral k'ual, y jilon kab'anik li komon, jilon kab'anik li, nej chak, tan ya' cuenta re, nej chak, tan chomorsaj rij, nimaq taq cristian, ti mulartaq li komon, ta' jyoljaq, ta' xnimersaj, ta' xya'taq rika re temb'al, rika ral k'ualaq, ma' pobril ta', ma' pobril ta', sino que ta' xya'taq rika prioridad, re ti cha'al li kaxlam tzij. Pero oje ri ta' ti kaya' nimal kab'antaj. Oje rajwax ti kakoj kaq'ij, ti kaya' nimal kaq'ij, que oj kwinen, oj ta' ti kaya' nimal kab'antaj. Ma' mosib' ta', entonces mosib' kostirel we ti sach kawch. Ajk'echi' kostirel, porque yaq ajk'echi' nim jb'antaj rechaq chi kawch, como xyuqtaq ka, ri' raj ri' chaq rechaq ti b'anow taq mandar. Y k'o raj ti kamsaj taq. Y ma' ji' ta' lon lo que laj rulew Tz'unun Kab' wi taq. Laj b'antaj ki Tz'unun Kab' wi taq. Ri' le kab'antaj ta' oj nimal. In tan pich'oj wich, como tal vez ta' ti b'ij lu', cuando xa ti yuj taq li b'am i komon ikem, nimal ja'. Ti b'ij kaka Julián, ka tz'etaq ti pich'oj rij, lo que juntir ti b'ij, ti taw jun 80, 90 por ciento re temb'al chi. Y tz'eten, porque in tan pich'oj wich tras libre, la más ku, xoj b'antaj, nen ku ti jb'ij, como tras libre wi li nim ja', nim laj keleni wi xila ok chi pich'oj wich, nen ku chak, ta' ti yesaj nimal kab'antaj k'oj, nen ti k'uj chak, como ri' chki' ti yesaj li cuenta re kaxlan, y yaq kaxlan kus ti jtataq. Y ti pe chi jun kaxlan rik'e ajk'echi'. Rika Uspantek ya no existe. La que tiene que existir es el quiché y español. Chaq koj pe español y lima español ta' también, no que rika es Castilla, ta Guatemala, que Castilla, la xpe Castilla, li colonia re España, donde ta' ti jna ti ok taq mer li tilmit re España, xa saj ta chik. Entonces Castilla k'amal chaq chwila', b'ij colonia xk'amtaq, xpirej yol. Y como rechaq xyuqtaq, entonces ri' raj ti jchuptaq rika katemb'al Uspantek, porque Uspantek kab'ij rechaq. Peor wi ti jtataq que la palabra ladín es dayín, es ladrón, es matón. Entonces ta chikitzit ti jtataq, aj kamsantaqa, y si wojb'ek tz'et, y tz'et nimo xk'exsaj jb'ij Guatemala, nimo xk'exsaj jb'ij que Ixim Ulew ijb'ij li naturaleza, laj qab'antaj Ixim Ulew, nen kuchak xkojsaj pi Guatemala. Porque jun cristian ri xyuq eloq, nab'e cristian xyuq koje' pi Guatemala, porque nen tijin ti b'an laj ora que la, jurub' kamsan, jurub' alaq', jurub' secuestro. Tijin ti b'an, de una vez kojol jb'ij que es Guatemala, ma Ixim Ulew ta chikin, no que ya Guatemala cha, ma tzilaj q'ij ta, aj kamsan li jb'anik, luri como ver si wojb'el li loq'laj Santil Wuj, donde ti jb'ij en el Gólgota de la Calavera, donde fue crucificado nuestro Señor Jesucristo. Jilon jb'ij rika Ixim Ulew laj Guatemala. Entonces, etzel cristiano wi ri laj nimal tilmet. Y ri li jb'antaj que ta' ti niman wich pa rij k'axk'olil. Como tamb'ij chawchaq, wi jujun taq mul re ti kapetzaj kab' li komon. Pero chirij kab'antaj que jalan tran jun, jalan tran jun, mi ta' nik' kachomorsan que juntir ti tziti'el. Wi veces kewoj, como tijin tamb'ij chawchaq, wi veces, wi jujun taq mul kewoj, ke kik'an ta kaya' kib' re la. B'eqame'na q'atb'i tzij, b'eqame'na chika alcalde municipal, o b'eqame'na chika Policía Nacional Civil. Ti yuq ri le' taq. Y ti kaya' bien jcholajl. Aunque wi qestuy, kuy taq re, wi jujun taq mul, tijtitz' rib' jun jalan pensar, chalaj qa, ti pena q'atb'i tzij. Y ti qila' que qila' ti jb'ij li jun artículo 33, ti jb'ij re ley académica, que no tiene que ver nada las autoridades, ni Cocode, alcaldes auxiliares, y nen b'e toke alcalde indígena chikaxo'l. Sí. Entonces, kila' le ti kaya' kib', que oj kan chik re laj q'atb'i tzij, y oj wi kaq'atb'i tzij. Ri li jcholaj kab'antaj.